Shalom, salama' melambi' siulu' sola nasang. Bara' nakua kareba lako kita mintu' siulu' sola nasang, salama' sitammu. Denno upa' na den tontong malaga'-laga' sola nasang, tontong lan rianna Puang Matua. Sitammuki' lan te melambi' totemo ullendu'i renungan harian Toraya, allo Senin tanggala' 22 bulan 7 taun 2024. Sadia tu kadanna Puang Matua la tabasa sia la tanannung massola nasangki', maikomi sola nasang anta palaku pa'tunduan, ta massambayang. O Puang, Ambe' mamase lan kadatuan suruga, kipudi sia kipekalangka'i tu sanga maseromi, o Puang. Ma'kurre sumanga'kan mintu'na angga pa'kamasemi, pa'kaboro'mi lako kami mintu' massola nasangkan. Lan te melambi' totemo, o Puang, rampokan mati' tingayo mala'bi'mi, umpalaku pa'tunduammi, belanna iate kada maseromi, o Puang, la kibasa sia la kinannung. Mangandokan mati' kalemi, o Puang, denno upa' na iatu penaa masallo'mi songlo' la ussisolangkan, o Puang, anna denno upa' na iate kadammi tama masero tama talinga duangki, sia tontong la kinanna rara' lan penaangki massola nasangkan. Sadiamokan, o Puang, lan sanganna Puang Yesu. Amin. Iatu pa'basanta lan te melambi' totemo iamotu lan mai sura' lako to Ibrani pasala' 13 angka 17 sae lako angka 25. Sura' lako to Ibrani pasala' 13 angka 17 sae lako angka 25. Maikomi sola nasang taperangii tu kadanna Puang Matua. Pa'pakilala mengkaola lako tu mai panglalan sia umpassambayanganni. Mengkalaokomi lako panglalanmi sia turu'i. Belanna tau iato mai ungkaritutui deatammi. Apa iamo la umpebalii, kumua anna parannu ungkarangi tu pentoean, tannia la sumarroi, belanna iatu susinna to tae' bua'na lako kalemi. Passambayangankan, belanna kikatappa'i kumua bannang pute tu sukaran inangki, morai la umpalolang kaleki lan mintu' apa susitu sipato'na. Ondong pissanpi kupalaku ammi pogau'i susito, angku dipasule madomi' lako kalemi. Puang Matua, oto'na kamarampasan, tu mangka umbaa sule dio mai to mate pangkambi' domba. Tu umpamala'bi' rara basse matontongan iamo Puangta Yesu. Anna iamora umpassakkekomi lan mintu' melona, ammi pogau'i tu pa'poraianna. Sia ia dukamora umpadenni lan kaleta tu naporaianna tete dio Yesu Kristus. Tu lu lako kalena tu kamala'biran tontong sae lakona. Amin. Apa kupalako lako kamu, e sangsiulurangku. Da misa'dinganni te kada pa'pakilalangku, belanna mangkamo kusura' kondi' lako kalemi. La miissan kumua iatu Timotius, siulu'ta, dirampananmo. Iake madoi' sae, la malena' mati' sola ussitiruangkomi. Salama' lako mintu' panglalanmi sia lako mintu' to masallo'. Na iatu to dio mai tana Italia umparampo salama'na mati' kalemi. Narondong morokomi pa'kamaseanna Puang Matua sola nasang. Rampo inde' to tu pa'basanta, siulu' sola nasang. Siulu' sola nasang tu pada-pada nakamasei Puangta Yesu Kristus. Nakua tu tema pa'nannunganta lan te melambi' totemo iamotu sipassambayangankomi. Siulu' sola nasang, matumbari tanenne' bang massambayang? Ianna dipatu'tun te pekutana susi te, siulu' sola nasang, tantu ma'rupa-rupa tu pebalinta. Den tu massambayang belanna ma'kurre sumanga'. Den duka massambayang umpalaku kamalekean. Budapa to tu napobannang denden nurungan tu tontong bang massambayang langngan To Tumampata. Sitonganna apa tonganra tu passambayangan? Ko ianna Calvin, iatu passambayangan iamo kasiumpuran sola Puang. Belanna lan kapassambayangan dini umpakendek kurrean sumanga', pa'pudian, rannunta sia senga'-senga'na diona katuoanta. Den dukapa to tu nenne' bang dirangi. Iatu passambayangan disa'bu' duka penaa. Belanna lan passambayangan siumpu' tu tolino sisola oto'na katuoan, iamotu Puangta. Iamoto inang parallu tu massambayang, belanna mentamaki' kasiumpuran sisola Puang Matua. Siulu' sola nasang tu nakamasei Puang Matua, susi dukamoto tu pangngappa'na to ussura'i te sura' Ibrani kumua iatu passambayangan iamo misa' penggauran melo sia parallu dipogau'. Iamoto nadipakilala tu to ma'patongan dio Ibrani kumua la tontong sipassambayangan misa' sola misa', saba' lan kapassambayangan dini sipamatoto', sipakatana, namuiraka sisonda situka' tu a'gan merampoi. Parallu duka umpassambayangan to ma'kamaya lan pa'lakna Puang Matua, belanna tang mekata'ka, tang mekabo'yo untale ambun kadanna Puang. Dipakilala duka anna tontong bang umpassambayangan to ma'parenta, belanna to napoparea Puang Matua la umpana'ta kamarampasan, kamaloloan, sia katonganan. Undinna to, siulu' sola nasang, dipakilala duka anna tontong batta' tu kapatongananna to Ibrani lako Yesu. Iatu kapatonganan iato tae' na la ma'angge dio bangri randan dipudukna to ma'patongan, sangadinna la dipa'petiroan lan lingkana katuoanta keallo-keallo. Siulu' sola nasang tu nakamasei Puang Matua, kita te digente'miki' to maupa'. Sundun rongko'ta sia disa'bu' taunnamiki' Puang Matua belanna rara mala'bi'na Yesu. Iamoto susi misa' to dila'bak sia dipamasero lan Kristus, balo' tu sipassambayangan, sipakilala sia siangkaran lan Puang. Amin. Maikomi sola nasang tatolei massambayang. O Puang Ambe' mamase lan suruga, kurre sumanga', Puang, tu kada maseromi mangka kibasa sia mangka kinannung. Apa inang manassa kumua Kamu, o Puang, tu la tontong unsisolangkan, den upa' na iate kadammi la tontong la mendadi pa'pakilala lan mintu' sulapa' katuoangki angki pakei tontong tuo situru' lalan pa'poraiammi. Adaikan, o Puang, tu tontong la sipassambayangan, la tontong siumpu' kalemi, o Puang, oto'na katuoangki, la tontong siangkaran sia sikamasean. O Puang Ambe' mamase lan suruga, passakkekan, o Puang, lan te allo marassan kipatu. Pasikambelakan dio mai mintu'na saki, pasikambelakan dio mai mintu'na petoba, sia mintu'-mintu'na, o Puang, tu la ma'din sanggang diona batang kaleki. Massorongankan mati' kalemi, o Ambe' mamase lan suruga, pagarri' tu sala budangki. Lan sanganna Puangki Puang Yesu kimassambayang. Amin. Siulu' sola nasang, rampomo inde to tu kasipulunganta lan te melambi' totemo ullendui Renungan Harian Toraya. Salama' lako kita sola nasang, salama' mengkarang. Puang tontong umpassakkeki'. Shalom.